So ꞌtáng ꞌcháo ꞌtáng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌKhạy song ꞌnhính ꞌnị ꞌchí khắp bắc ꞌva đi. Ê, ꞌí eng kéng a. ꞌMe ꞌmía khỏi ꞌnớ. Hả, ꞌhụ song khót ꞌnặn ꞌchí tô luông đaư, kéng luông đaư thế. ꞌMự ꞌkị su tô ꞌhế ꞌchí khắp bắc cu, tên ꞌchư săng ꞌchư hăng ꞌhịt ꞌnị su ꞌvạy. Khắp bắc cu ꞌchư ꞌmắn ꞌnớ. ꞌMá ꞌhế ꞌchư tên té ꞌnọi, ꞌếm pú hảư, té ꞌnọi tên ꞌchư Ló Taan ꞌhịt ꞌnị ꞌva. ꞌMắn tên ꞌchư ꞌhịt ꞌva, ăn tô ꞌva ꞌnớ. ꞌMự ꞌvạy. ꞌTí ꞌnọ, ꞌkhạy su khắp bắc pay. ꞌMự khắp bắc ꞌnị. Tên ꞌtẹ cu ꞌchạu ꞌchư Pă Tan ꞌhịt, Lỏ Văn Tan ꞌhịt. Lỏ ꞌkhạy ꞌmá sên bảu sên búa au lỏ chắng ꞌchư Lỏ Văn Cương ꞌsịn. Tô ꞌcơ ꞌnọ ꞌkhạy su khắp ꞌnị. ꞌMắn chắng ꞌvạy. Kíp bươn tảu, au ꞌmá. Cảu. Nhé cảu dơi. ꞌMự ꞌkị su ꞌhụ ꞌva dơi ꞌhế ꞌnị. Thế đây hua ꞌva su ꞌhụ ꞌva à? Su, ꞌmẹ ăn đấy. Chắng lai cảu bươn tên. Tốc khuôm chắng tên đu ꞌchái. Tốc hại chắng tên đu ꞌchái phung hại. Đu ꞌnhính phung ưởi. Bố. ꞌMắn phải ꞌchái ta. Bố ꞌhụ ꞌmự ꞌcọ ꞌcại cu ꞌmẹ phơi ꞌnọ. Ai, chảy. ꞌMẹ ꞌnị. ꞌKhạy song khót đa su ꞌchớ ꞌcại căn, căn su ꞌcại. ꞌSịn ꞌlế ꞌmắn chắng chếp, pên chếp pên sảy, pên chăm ꞌtoi, ꞌtoi ꞌsịn. Pá báu đảy ꞌphắn khẻo ꞌnhính hua. Hua. Chắng pên síp ꞌtoi soi ꞌtin dú ꞌlế. Síp ꞌtoi ꞌtoi ꞌsịn ꞌlế. Bả lai ꞌcọ pá ꞌmong ꞌcọ ꞌnị ꞌquá ꞌchớ tô khắp bắc cu ꞌnặn pảu ꞌvạy pua. Hại pên ên chắng pay au ꞌmột au ꞌmong. ꞌMá phún chuông. Săng ꞌmá đế ꞌnọ. Tên hảư. ꞌSịn ên ꞌmột chắng pú hảư. Tên ꞌtẹ, tên ꞌchư Ló Cương. ꞌSịn à, au Kim Cương ơi, ăn đảy ꞌnọng pú tứm ꞌquá, ăn Kim Cương ꞌnị ꞌquá. Bang bố men ơi. ꞌSịn tớ? Bang bố men. Men ꞌnớ. Bố men, bố men. Bố men. Ê, sính ô ꞌmá, tên ꞌchư Ló Taan. Ai, bố ꞌchư bá hót. Chắng pên chếp, chắng pên lảy, pên sảy, chắng pên nao. Bong bong bu bác. ꞌNị, ꞌpưa ꞌpi ꞌnọng ơi, so ꞌhế doi bác cá song ꞌcốn ꞌmắn. Bơ kết quả săng ꞌnị. Páo đảy ꞌphắn khẻo ꞌnhính hua, ꞌnhắng bác khắp bắc khắp pú, pay sia mết máư. Lỏ ꞌviạk ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi. Báu ꞌhụ ꞌchớ săng báu ꞌhụ ꞌchớ pên. Khay báu ꞌmạy au ꞌquén, sa đi ꞌmắn ꞌtan ꞌtan ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. À, ꞌhụ chắc au ók ꞌchớ đa. ꞌNạ sau sport. ꞌMí ꞌcốn ꞌnhắng au ꞌnặn múp ꞌsứ đin dú. Khuôm khảu, cong khảu ꞌmá mết ꞌnọ. Chán ꞌhêng. Ôi, sao ꞌva ꞌnị. Chị bà cứ là đây. Khảu đi pú ꞌnọi ꞌnớ ꞌnọ. ꞌPi ꞌnọng. Sáu thú mết ꞌtẹ lo. ꞌNhắng tô chảu. Khả chăn ꞌnón đản tắng hai. Su ꞌnón chăn ꞌnón đản thún sai. ꞌChái Kim Cương pay chắng pay. ꞌChái Kim Cương báu pay ꞌlẹo báu pay. Pên ꞌsứ ꞌto pên đủ. Khắp bắc thôi lo. ꞌNạ ꞌná chảu sáu báu ꞌchư au pay khảu ꞌchớ đaư. Lỏ ꞌí ꞌtẹ ꞌcọ ꞌkẹt ꞌchớ ꞌmắn ꞌcọ báu điên ꞌquá ꞌmắn báu bang ꞌnị. Hảư ꞌchí khắp bắc, ꞌchí khắp bắc ꞌva ꞌnị khắp ê. ꞌChí khắp bắc ꞌnị ꞌquá. ꞌMự ꞌkị sa doi ꞌva ꞌhêng ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Hảư ꞌtẹ sau ꞌmắn ꞌnọ hảư ꞌchư tên ꞌchư Ló Taan ꞌsịn. ꞌMí pú hảư té ꞌnọi đé tên ꞌchư ꞌLó Tan. Khắp bắc ꞌva. Đa nháư ꞌmá đó ải Kim Cương. ꞌNị. Khắp, khắp. Ba thế ꞌnọ, ꞌme ꞌếm ꞌnhắng ók sing, ꞌnhắng pên chếp pên ốm. Ôi, ꞌchí ꞌtáng phua ꞌnặn. Hả? Lông hua ꞌcọ, lông gì đây? ꞌMự ꞌkị su doi ꞌva ꞌhêng ꞌnị ꞌcợn ꞌnị. Hả? ꞌMự ꞌkị su doi ꞌva ꞌhêng ꞌnị, khay lai ꞌdệt hốt ꞌnạ pên ꞌnặn pên mết bát khảu pák, khảu pák khơi pên ꞌtứ ꞌsịn ꞌnị. Su báu au hỏng ꞌquá. Au hua ꞌdệt pên báu au ꞌviạk ꞌnị. ꞌLắm ꞌmo ꞌnọng ꞌnị ta chảu lỏ. Tên ꞌchư Pă Tan ꞌsịn. Báu ꞌhụ ꞌnạ. Chảu tên ꞌchư ꞌva khai sính ꞌnọng ꞌcọ Pă Tan ꞌsịn, ꞌLó Văn Tan ꞌsịn. Khay đó chắng ꞌchư ăn Pă Cương ꞌsịn sia lo. Ba é khắp bắc ăn ꞌnăng sét ꞌnọng báu sui. Ăn ba ải Kim Cương dú ꞌtáng phường bản ꞌnọng là ai ơi, bun pán ai ơi. Ăn ba ꞌnạp tính tuổi té chảu đảy chăm 40 pi ꞌdiến ꞌmá điêu ꞌló, ꞌnhính ơi, chăm té ꞌme ꞌếm pá ók sing, tính ꞌmá ha tuai. ꞌMưa té chảu té ꞌme pú hảư, ải té tên ꞌchư ꞌLó Tan ꞌNong Đa. Ải ꞌcọ đảy ban ꞌquám pák khay sáư đố ꞌpi ꞌnọng. ꞌSướng ꞌma ꞌchớ ꞌnặn ꞌchái Cương ꞌcọ pên chếp sảy, cuông ꞌtọng đa sảy, pối ꞌkính ꞌlương ꞌme ꞌếm ꞌchái chắng pay sáo ha ꞌmột ꞌmá sên sỏng. ꞌMá phún hảư, ón ꞌnọi ꞌchư đaư ꞌvén đi ꞌsịn, ꞌchư đaư ꞌló ꞌchái Cương chắng ꞌchí nháư sung ꞌmá. ꞌChư đaư đả chắng ꞌchí nháư sung ꞌdạu ꞌsịn. ꞌChớ ꞌnặn ꞌếm ꞌmo ꞌhứ chắng púk tên ꞌchoi ꞌluống ꞌmen ꞌtẹ ꞌmá ꞌnặt pú hảư tên ꞌchẹ đa ải ꞌchư Kim Cương. Khay téng ꞌtẹ chắng ꞌhụ pương ꞌquám pák chảu tó ꞌlố phung ơi. ꞌSướng ꞌma chắng ꞌtố sáư ơi, ꞌpi ꞌnọng sú tống ꞌhụ ꞌphắng ꞌnớ. Đảy ꞌnghín ꞌnọa? Hả? Ba ꞌlọ báu ꞌhụ ꞌva, báu ꞌchư pên chếp pên ꞌhại ꞌchu, khắp ꞌmắn ꞌcọ đảy. Au, khắp bắc ꞌhụ khắp, khẻng ba bôm bôm bám bám ꞌpi ꞌnọng ơi. Kết quả săng ꞌlẹo pá ók pá ꞌmá, chắng ꞌcoi ꞌlé tứm pên khỏi ꞌchí. Phỏng vấn ꞌmá ꞌcọ ꞌnị. Khắp bắc ꞌhại pên chếp pên sảy ꞌsịn báu đảy. ꞌCọ ꞌchí ꞌtám khuôn báu ꞌchư đi ꞌnọng. Báu ꞌhụ ꞌcọ ꞌchí săng ꞌhụ thế chứ, ꞌnặn bắt ꞌmá ꞌnị ꞌmá ꞌkị ꞌpi ꞌnọng ơi. Chắng ꞌmá bón ꞌlới, ꞌcợn ꞌnị khôm hảy, ꞌcợn ꞌnị pha đét au, ꞌhôm ꞌhọn đa ꞌmá ꞌnưới tin ꞌmứ, ꞌcợn ꞌnị ꞌtứ hua chaư ải đa ngắm pay, vinh bón sén ꞌhọi ꞌcợn ꞌnị. Ăn ba ꞌmá kiếu khảu, sáng ꞌnị khăng khay ꞌtẹ ꞌmắn hả cai tô ꞌcợn ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌDệt ꞌcốn ꞌhứ chắng ꞌhế sing ók ꞌmá ꞌchớ khổ ꞌcợn ꞌnị. ꞌMá chuốp đảy ꞌpưa ꞌpộ ꞌtẹ ꞌmí ꞌcốn ꞌcọ lả lai. ꞌLuống ꞌmá ꞌnáng ꞌmá ꞌsướng ꞌnọ, ꞌí ꞌnung ꞌcọ tham. ꞌLuống ꞌnọ thỏi ꞌcợn ꞌnị ꞌhế. Pay ꞌnặm ꞌló ꞌhế hên túc pa, ꞌí ꞌnung ꞌcọ ba ꞌmá ꞌló. Pay ꞌná ꞌtẹ hên túc niẻo ꞌsịn ꞌmá tảu. ꞌMưa ꞌhại ꞌtẹ hên ꞌto au lua, ꞌmắn ꞌcọ ꞌmá lỏ ꞌquán ăn ꞌtẹ ꞌcọ chắng ꞌmá ꞌlẹo ꞌló. Dú ꞌhướn ꞌtẹ ꞌmắn khắp ꞌsé khắp chiêu. Pá ꞌvạy sương thủa ꞌsịn ꞌmá ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ơi, chắng ꞌmá khổ khốn nải ꞌluống ꞌcợn ꞌnị. Ăn ba pay ꞌhại ꞌtẹ khút ꞌchí cúng pay khai, ꞌí ꞌnung ꞌcọ ꞌmá ꞌsịn ꞌtẹ hả ꞌnọ báu, ꞌhứ ꞌva ăn ꞌtẹ ꞌcọ ꞌmen điêu đo. Ăn ꞌtẹ ꞌhứ ꞌva ꞌmự ꞌnặn ꞌló ꞌhế lợp kể sáư lả ꞌnung ꞌnọng ꞌmắn mết đảy ꞌluống ꞌnị. Ăn ba ꞌmá ꞌtáng ꞌnặm ꞌtẹ ꞌí eng sau ꞌló bók túc, ải ꞌhại bók túc pa, ꞌmá ꞌtáng ꞌná, ꞌí eng sau bók túc niẻo. Tảu pú ꞌlẹo ꞌtẹ sau pắt au lua, ꞌva báu au lua ꞌchí báu hảư kin khảu, sau ꞌva ꞌsịn ꞌnị. Khổ ꞌhêng ꞌló, ꞌcốn ꞌpắn ải ꞌná. Ăn ba tảu ꞌmưa ꞌtáng lua ꞌtẹ ꞌmắn chắng tự ꞌpội ꞌsê ꞌsịn ꞌnọ. Ăn ꞌsê ꞌtẹ pên ꞌtẹ ꞌme ꞌmía ꞌchái báu ꞌmá ꞌnị, chắng ꞌmá khổ ꞌcợn ꞌnị. ꞌChớ pút sảy, cuông ꞌtọng nhảy ꞌtặp ꞌtẹ, ꞌlụk ꞌnhính ải ꞌlạ quay au đa ꞌnị, báu ꞌchư ꞌchái Cương hắc hàn ꞌcọ sa ók ꞌluống pên ꞌsịn ꞌcứ đaư. ꞌNọi ꞌnưng báu ꞌtố sáư hảư ꞌpi ꞌhụ ꞌtẹ, ꞌpi ꞌnọng ꞌhụ ꞌtẹ. ꞌCứ ꞌva ꞌhế ꞌchái Cương ăn ꞌchới ꞌthơ ꞌlạ ꞌquá ꞌva cuông chaư ꞌmắn ngắm pay đa ꞌviạk ꞌluống khôm khổ, ꞌcốn bắt ꞌnạk hẳn chính ꞌtẹ ꞌcọ ế lai ꞌcốn ꞌnị. ꞌLuống khôm ꞌkêm dú chaư, ꞌmắn đa hảư, ꞌbuôn cuông ꞌtọng ꞌmắn báu ổ sáư hảư ꞌpi ꞌnọng đảy hiếng ꞌhụ ꞌphắng ꞌchoi ꞌló, khay ꞌtẹ chắng au ꞌquám ꞌtố páo pay đa tua ꞌmướng Thiên Hà ꞌlẹo ꞌló. Ăn ba ꞌsúm mú ơi, ꞌpi ꞌnọng, sau chắng ꞌhế pắt ải Cương ꞌsịn ꞌnị, ꞌhế ꞌviạk lả ꞌhướn téng lả, ꞌviạk ꞌluống kin khảu ꞌsịn ꞌnị, ꞌdệt ꞌcốn ꞌvặn phaư ꞌcọ kin khảu, chảu kin khảu ꞌvặn ꞌviạk chảu ꞌcọ hák đảy ꞌdệt théng lai ꞌthơ ꞌló, sau ꞌva ꞌsịn ꞌmá. ꞌChớ ꞌnặn ꞌví ꞌvái ꞌhứ ngắm pay đa chắng ꞌhế pút ꞌnớ cuông sảy ꞌcợn ꞌnị, ꞌmí ꞌchớ ngắm pút đảy ꞌluống ꞌnị ꞌtẹ chả pót ꞌtiếu pai sia ꞌhướn ꞌcợn ꞌnị. Ngắm pút đảy, sáng ꞌnị ꞌngớ ꞌva ꞌchí ꞌtiếu pai pay ꞌLáo ꞌsịn ꞌnọ. ꞌChớ ꞌnặn au khiêm ꞌhứ ꞌcọ chướng ꞌchái pay ꞌdệt hổ chiếu ꞌnặn ꞌló. Pay ꞌdệt đảy 10 ꞌmự, 20 ꞌmự ꞌcọ báu hên ꞌmắn ꞌva tô săng, ꞌcóng chướng pay ꞌmự đaư báu ꞌnghín sương báu ꞌcợn ꞌnị. ꞌHướm ꞌva sương ꞌmá khảu, thơng khuốp bươn ꞌmá ꞌlẹo đảy, cai bươn ꞌmá ꞌlẹo đảy. ꞌHăm ꞌva khay ꞌtẹ sau ꞌchí pay hák ꞌchương ꞌpá căn tảu, chả báu phiếu hảư chảu ꞌhụ sương tiếc ꞌvón chaư ꞌcợn đé. Ăn ꞌva ꞌngứa ꞌva ꞌchí ꞌnghín ꞌcặt ꞌtẹ ꞌchí pay bók, ꞌnghín khó ải Cương ꞌngứa ꞌva ꞌchí pay ꞌLáo, ꞌngứa ꞌva ꞌchí pay khai au đếc đua. Pay ꞌcú ꞌcua au thung khôn ꞌquắn, ꞌchớ ꞌnặn đảy 10 ꞌngớn pông ải Cương ꞌchí tháo ha dảo, đảy phải ha ꞌhọi ꞌchí tháo ha ꞌhướn ꞌsịn ꞌnớ. ꞌMen ꞌva song sam ꞌhướn sau ꞌchí pay ꞌtáng lả báu ꞌchương ꞌchái pay pom ꞌcợn ꞌnị lả lẻo ꞌnọng ꞌtẹ ꞌmắn ꞌhê báu ư khan ꞌquám ꞌsịn ꞌmá ꞌlắm ꞌlé khé pay ꞌhê ꞌchí luốn ꞌtiếu pay ꞌlẹo ꞌsịn ꞌmá. ꞌVa lả thík ꞌnọng ꞌtẹ ꞌmắn chả ꞌhọt ꞌcứ ꞌpái mang ꞌchiếng phả ꞌmắn chắng khé ꞌmá hả ꞌhọt ải phường pi. ꞌHớm ꞌva ải đính tảu phường pi sông ꞌmá yảu ꞌlới điêu ꞌmá ꞌnị. Báu ꞌchư ꞌluống ꞌkhới ải pá chả dú ꞌhướn ꞌcóng thả ꞌcứ lau ꞌmắn báu ꞌvạu sá lả Cương ꞌnị. ꞌChí ꞌhụ dăng lo ꞌsứ, ꞌchí ꞌhụ lo ꞌviạk ꞌluống công giáo ꞌcứ lau. ꞌVa ꞌsịn ꞌtẹ ꞌchí sắp xếp nẳng ꞌviạk ꞌnị ꞌchí đính pay ꞌchoi ꞌnắm lăng sau lo. ꞌChí ꞌdệt ꞌsướng tô ꞌlứa sắp lăng sau ꞌchái ꞌtố ꞌmự kỉ ăn ꞌnị. ꞌChí ꞌdệt ꞌsướng tô ꞌlứa sắp tin ꞌquái é kin sắp ꞌnắm mết ꞌmự ꞌsịn lo. ꞌSướng ꞌva ꞌvắn sắp báu đảy mết ꞌmự ꞌvắn ꞌchí chuốp hang ꞌmắn phắt điêu tô chảu thôi ꞌlẹo ꞌquắn. Chắng ꞌmá ꞌvón ꞌcợn ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌngúi khôm hảy ꞌhéng lo. Khay ꞌtẹ ꞌpưa hák đảy pên ꞌsịn ꞌtẹ ꞌnhắng đảy ꞌmá hảư pú sung ꞌmự ꞌnị, ꞌnhắng đảy ꞌmá kéo ꞌná pú sung thướt ꞌhuống băng ꞌcóm ꞌcợn ꞌnị. Ăn ꞌva chảu hák pá báu pên ꞌtẹ ꞌnhắng ꞌto ưới kéng ꞌnọng song sam ꞌcốn ꞌnị sau ꞌnhắng ꞌva lả sương ꞌhéng ꞌmự ꞌnị. Sau ꞌnhắng ꞌva ꞌhê chảu ꞌcốn tai tô báu pên khắm máy quay ꞌnhang pay ꞌnhang ꞌmá. Sau ꞌmự ꞌnhang pay ꞌnhang ꞌmá ꞌcội lượm thôi ꞌsịn ꞌmự. Nả dứt dảo tức ꞌnặn ꞌtẹ ꞌchí láng khôn ꞌhéng ꞌcọ đé sau ꞌva ꞌsịn ꞌmự ꞌnị. ꞌMen ꞌva ꞌchớ ꞌdệt đảy ꞌtan chắng ꞌpéng, ꞌmí ꞌhéng ꞌtan chắng ꞌchạư. Báu ꞌdệt đảy ꞌtẹ ꞌtẹ sau lả sắm sủ sắm ꞌsạy chảu báu ꞌmưn ta đảy ꞌcợn ꞌnị. ꞌVa ꞌchí ꞌtố ꞌluống pá chả ꞌtẹ chảu báu ꞌlợp ổ ꞌlẹo lo. Chảu ổ khót ꞌnưng sau ổ 10 khót ók cai pay điêu ꞌmự. ꞌVa chảu sắp đảy 10 khót sau cai pay 20 khót điêu ꞌmự. ꞌNéng ꞌsé ꞌchịu chảu ꞌdiến ꞌchịu dón dản sia ꞌtẹ báu ꞌva ꞌquám săng ꞌto ꞌnị chắng ꞌchư pên ꞌcốn đi phén ꞌmướng hên ꞌhụ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌChớ ꞌnị khắp ꞌlẹn, khắp khửn mảng ꞌlẹn. Ha ha ha, ôi. ꞌI ꞌnọng cu ꞌnhắng ꞌchí đảy pay ép ꞌcứ ăn ꞌnưng ăn ꞌnị ăn kiểu ꞌháu ꞌlẹc ꞌcọ ꞌsướng dân tộc ꞌháu ꞌcọ báu ꞌchư ꞌchía ꞌdệt, kiểu ꞌsướng phả ꞌmẹo ꞌnị ꞌmắn khắp ăn ꞌnị. ꞌMắn pay chảng ꞌcứ Hà Nội khên kin khổ kin khốn ꞌhéng ꞌnị ha. Ô, ꞌmưa ꞌcọ cu ꞌtẹ ăn đảy ꞌcọ kin bớng ngai ꞌcọ chép ꞌná, kin phắc ꞌcọ chép ꞌná, ꞌcọ pi ꞌtẹ nhứa ꞌcọ báu ép kin ꞌná ꞌsịn ꞌnị. ꞌChớ ép ꞌsịn ꞌtẹ ꞌlọ khắp sắp ha ơi ha ô hăng lo. Mết mốt ꞌlẹo ăn ha ô ꞌsịn ꞌnặn. ꞌNhắng ꞌmí ꞌcốn ꞌnưng ha ô ꞌsịn ꞌnặn, thiêng ꞌná tảu ăn chả lăn mô pay lăn mô ꞌmá ꞌnị. ꞌHớm ꞌva ꞌlọ ꞌtố pay lai ꞌlẹo ꞌchí ha ꞌchái cương bay ꞌhí đảy ꞌmá lo ꞌvới. ꞌMự đaư ꞌcọ hên ꞌmắn thua váy ꞌpọm tôm so cang ꞌtáng ꞌsịn ꞌmá lo, ꞌchớ ꞌlẹo ꞌmắn ꞌcọ ꞌcháng lá nhảy khứn ꞌmía mang nảu ꞌchí ꞌva máư. Ăn ꞌtẹ ꞌcốn thảu ꞌháu ꞌlọ chắng đảy khé ꞌmá tham, ꞌmá tham ꞌchái Kim Cương tắp ꞌmía ꞌnặn ꞌhướn ꞌtẹ ha. ꞌChớ ꞌnặn ꞌchái ꞌcọ giải thích nẳng ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ế ꞌcốn chả ꞌlẹo ꞌnị. Báu ꞌchư ꞌhê ꞌchái ꞌnị nhít nga ꞌtẹ ꞌluống ꞌdiến, ꞌluống ꞌdiến khu ꞌnặn ꞌcứ đaư. ꞌChớ pút nẳng cuông ꞌtọng phaư ꞌcọ hák ꞌmí phôn, cuông chaư phaư ꞌcọ hák ꞌhụ nhay. Pút ꞌpóng cuông ꞌtọng ta ꞌva ải kéng ꞌnọng phaư ꞌtẹ ꞌcọ hák ꞌchí pé ꞌsướng căn đa ꞌquắn. Báu ꞌchư ꞌhê ꞌchái Cương ꞌnị ꞌcốn chaư lăm ké ꞌngán mang đảy ꞌcứ đaư ꞌhứ. ꞌMí ꞌcốn ꞌtẹ dú tó nả khay ꞌnị ꞌnhắng ké ꞌngán hên ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. ꞌNgớn ꞌphớn ꞌhứ bớng hên ꞌpươn ꞌTáy ꞌcọ ꞌchí ꞌlé ꞌhụ ꞌlẹo lo. Báu ꞌchư ꞌhê Cương páo ổ ꞌluống ꞌnị hảư ꞌpươn ꞌphắng lom ꞌcứ đaư ꞌnớ. Báu ꞌchư chom chaư ꞌchái pá nhảy pút ꞌpóng mang đảy ꞌcứ đaư. ꞌHớm ꞌva ꞌpưa hák đảy song phường cu lá ꞌquám kheng, cu cai ꞌmứng chắng pên ꞌmứng cai, cu ꞌla ꞌnuống ꞌpắn khe khong chắng pên ꞌhướn ꞌnặn nẳng cuông, pên khên nẳng cuông ꞌhướn ꞌmía bay ꞌlọ. ꞌMen ꞌquá ꞌpi ꞌnọng ꞌquá. ꞌCốn điêu báu ꞌchư ꞌtứ nhảy đảy ꞌlẹo ꞌnớ, song ꞌcốn chắng ꞌhụ nhảy ꞌo. Ăn ꞌthat chắng ꞌchư ꞌva pên khên nẳng cuông ꞌhướn ꞌmía bay ꞌpi ꞌnọng ꞌhới. ꞌMía ứt báu đảy, phua chắng băm ꞌpóng, ꞌchớ ꞌnặn ꞌmía cai điêu phua chắng tặp, ꞌmía chắng ti máư ꞌnị. ꞌDệt ꞌcốn ꞌnặn phaư chắng ꞌhê báu ép pên đi đảy, ꞌnón sai ꞌlứm tứn ꞌnị. ꞌNặn ꞌnị ꞌpi ꞌnọng, tô ꞌquái đi ꞌchăn đảy, báu ꞌchí bẻo đảy, ꞌngúa đảy ꞌquái. Piến ơi kiệt kéo khảu hảư đảy ꞌnị. Đảy ꞌngúa đảy ꞌquái đi ꞌchăn đảy, tứk té đảy ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Báu bẻo ꞌcọ đảy. Báu ꞌchí ꞌhế, ꞌnhắng ꞌpẹ ꞌnhắng ꞌmá căn ꞌná ꞌsứ đảy, báu đảy ꞌhế ꞌquái đi ꞌdeo thôi ꞌcọ đảy ꞌpi ꞌnọng đảy. ꞌMắn ꞌnạ ꞌmí đi ꞌchăn đảy. Đảy tô ꞌquái piến ơi kiệt kéo khảu hảư đảy, chếp eo ꞌhêng báu kéo đảy ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng, báu té báu đi. Chảu ꞌcốn ꞌchái é báu khới ꞌcộm hơng lai. Khay khỏi vảy ꞌpọng ꞌnéo ꞌnặn ꞌcọ ꞌchí ꞌmen ꞌquá ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ăn báu ꞌmen ꞌcọ ꞌchí báu ba ꞌnị, ꞌsứ ꞌcọ ꞌchí phải ꞌmen. Kiẻo ꞌviệt ꞌcốn ꞌnặn ꞌmắn phải ꞌcọ hák ꞌmí pun ꞌmí ꞌpóng ꞌmí ꞌhại ꞌmí nhảy ꞌsịn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌhế ꞌquá ꞌmắn ꞌcọ. ꞌViệt ꞌcốn ꞌnớ ꞌhại ꞌcọ báu ꞌhại ꞌtếng pi, đi ꞌcọ báu đi ꞌtếng ꞌchua. Tóp ꞌva nả khẻo ꞌhứa ꞌmí ꞌnhám ꞌmá kham súc ꞌmí khỏ ꞌsịn. Bởi vì nả ꞌchớ súc ꞌmắn ꞌcọ chắng súc. ꞌHáu ꞌcọ ꞌchớ nhảy chắng nhảy ꞌsịn ꞌnớ, ꞌcọ báu ꞌchớ ꞌhế. ꞌMưa ꞌlẹo ꞌcọ ꞌmưa nhảy dú ꞌcọ đảy. ꞌSướng ꞌva piến khén nẳng cuông ꞌhướn ꞌmía báu ꞌnớ, ꞌva ꞌmía báu báu ꞌcọ phua hák báu nhảy. ꞌViạk ꞌnéo ꞌdệt. Khỏi nhảy nhảy ꞌpộ hong ꞌpộ báu ꞌcại ꞌpẹ ꞌmá ꞌnị. ꞌChí ꞌngớn nhảy ꞌnớ. Lỏ kéng tắp ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ꞌnớ. Báu ꞌcại ꞌpẹ ꞌtẹ ꞌcọ hák ꞌchí báu đi nổi ꞌlẹo. ꞌSướng lỏ ꞌpi ꞌnọng ꞌnhá ꞌva ꞌquám săng hảư Kim Cương ꞌnớ, Kim Cương ꞌnớ ꞌcọ é báu đảy é ꞌlẹo. ꞌCọ hák báu ꞌchư báu ꞌlạ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Pú ꞌhứ ꞌnớ chắng ꞌcoi ꞌphắng tứm video ứn ꞌpẹ máư. Té ꞌchạu khỏi ꞌcọ pay ép MC ꞌlẹo ꞌlẹ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Khẳng bái ꞌnị ꞌnớ khỏi ꞌcọ chắng ꞌchí ꞌdiến hảư ꞌpi ꞌnọng ꞌlẹ. Pay ép ꞌnớ ꞌnọi ꞌnọi khỏi lỏ pên báu đảy pay. Lỏ ꞌdiến báu thông thảo sia ꞌlẹo chảu ꞌcọ ép ꞌquám kiẻo ꞌlẹo ꞌcọ báu ꞌmong đi é. ꞌSịn ꞌhứ lỏ. ꞌSịn nẳng. Ăn đảy lang kéo khảu dú ꞌcọ báu é hang ꞌva ꞌtáng ꞌnọi ꞌnị. Lang kéo khảu ꞌcọ au máy au ꞌmá nhắn tin. Lỏ ꞌcọ khé ꞌmá ꞌnéo ꞌcốn tông lai. ꞌLẹo ăn 4 ꞌchớ tứn ꞌchạu ꞌlẹo ăn ꞌcọ ꞌmí ꞌcốn khé ꞌmắn. Tắt lót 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 tắt tắt. Tắt sia ꞌcọ điện thoại hả. Chộp ꞌmá tắt lót lót lót. ꞌMá săng cáu ꞌmá ꞌhịt 3, 4 ꞌchớ, 4 ꞌchớ thôi. Hả? Tắt lót lót tứng. Tắt lót lót tứng ꞌnọ ꞌtẹ. Ỉn săng điện thoại. Báu kin lánh ỉn điện thoại săng chảu báu kin ꞌngai. ꞌMá chảu ꞌlẹo ꞌchớ hăng ꞌdệt ꞌnặn song sam kênh ỉn điện thoại video song ꞌnhắng bang thôi ꞌnị báu đảy. ꞌMí ꞌviạk ꞌmí cản hăng ꞌcọ ꞌnhụ điện thoại ꞌnặn thôi. ꞌCọ ꞌchí ꞌmen ꞌcọ lai đảy ꞌquá. ꞌLẹo ꞌcọ chắng ꞌtố bái ꞌlan ꞌmá, ăn tứm pay ꞌmưa kin ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Pay ép ꞌva lỏ. Khỏi ꞌcọ ꞌquám ꞌTáy ꞌtẹ ꞌcọ báu ꞌva hăng ꞌcọ tam ꞌhụ đảy ꞌnung ꞌnáng ꞌnung pay đảy mết ꞌlẹo. Dẫn chương trình ꞌquám ꞌTáy khá ꞌnớ. ꞌPọng ꞌTáy ꞌnớ. Kéo ꞌlẹo pên báu ꞌmong đi khỏi ꞌcọ ꞌpọng khay pay pú ꞌhứ khỏi ꞌchí ꞌdệt video khửn ăn bái khỏi pay ép ꞌmá ꞌnớ. ꞌSịn khỏi ꞌcọ ꞌchí cuôm mết ꞌmá ꞌtếng ꞌmướng ꞌmá ꞌquám. ꞌSịn lỏ. Pên khỏi ꞌdến ꞌdặng ꞌtáng pay dẫn chương trình kéo sia lỏ ꞌlẹ ꞌpi ꞌnọng ꞌlẹ, ꞌdến pay ꞌtáng Phật ꞌTáy thôi à lỏ. Au pay au khơi pay lỏ pay khắp pay share ꞌdiếng ꞌnị thôi ꞌsịn ꞌpi ꞌnọng ꞌlẹ. ꞌSịn, pú ꞌhứ khỏi chắng ꞌdệt video khửn khỏi ꞌdiến ꞌnéo lỏ ba ꞌnéo lỏ lỏ chắng báu pay sia ꞌnị ꞌpi ꞌnọng sau ꞌchí ꞌnéo lỏ ꞌnạ ꞌsịn ꞌnị. ꞌNáy ꞌmắn phải ꞌcọ phải ꞌmí lối ꞌnéo ꞌnặn ꞌnị khay ꞌmắn ꞌnăng ꞌlẹo ꞌmá. ꞌChua ꞌchọ đảy ꞌnghín chảu ꞌtố ꞌsịn thôi. Au căn ꞌmắn ꞌnăng khuế ꞌnăng ꞌkhoái ꞌsịn ꞌcọ sam ꞌmắn ꞌlẹo ꞌsớ khay ꞌcang ꞌdặng ꞌcọ ꞌcang ꞌchí sai au ꞌsớ đảy ꞌquá. Sau ꞌchí ꞌva ꞌmắn ꞌcọ ꞌnhắng báu ꞌchua sam ba ꞌlẹo ꞌnị. Ba ꞌva sam ꞌcọ ꞌcốn điêu khỏi ꞌchí sam, khỏi ꞌchí bók sau nhái pay ꞌhướn ꞌsớ mết ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Chốp ꞌnưng ꞌnạ. Khay ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ ꞌchọ ꞌhí ꞌnớ khay lỏ. ꞌChí tam gác video cón khỏi ꞌchọ pay sam ꞌngo ꞌná ꞌchọ cón ꞌnớ. Khay ꞌlẹo. Săng ꞌtố săng khay lỏ ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Video ꞌcọ báu ꞌmí. ꞌMua ꞌhay ꞌmua ꞌná ꞌchí dú. Khu thứ ꞌnưng ꞌnạ. Khu thứ song ꞌlẹo ꞌchí khắp ꞌsớ ꞌnhính khík ꞌchọ ꞌcọ pay ꞌláo. Pay ꞌchí khắp ꞌsớ ꞌnhính điêu ꞌlẹo ꞌpọ ꞌtáng ꞌquái ꞌlẹo ꞌhế ꞌva báu pay ꞌmá khay ꞌcọ ꞌhế ꞌchí pay ꞌláo sia ꞌmá. ꞌSịn ꞌhứ pên ꞌva chảu ꞌchí báu ꞌmí đối thủ kháo à ꞌva. ꞌLẹo ꞌchí pay ꞌláo ꞌlẹo. ꞌVa chảu ꞌlẹo ꞌva ꞌhướn báu ꞌcặt ꞌcúng ꞌcọ ꞌchí pay ꞌchái sau ꞌsịn ꞌnọi ꞌnọi ꞌcọ báu eo ꞌnéo thiêu ꞌnọi ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Lai ꞌviạk lai cán é. Lỏ báu ꞌhế ꞌmí ꞌngớn pay ꞌchoi ꞌpi ꞌchoi ꞌnọng sau é. ꞌSịn ꞌnứ khay ꞌnhắng ꞌchí ꞌmong ꞌcóng khắp ꞌsớ ꞌí Hung Phiêng Cắm ꞌnị, ꞌí Nhung Chiếng Lủng ꞌnị, ꞌí Hoa Lá ꞌnị. ꞌSịn ꞌcọ ꞌnăng lăng hên dú ꞌhướn ꞌnặn ꞌnạ. ꞌMá chắc sau ꞌchí khắp chảu báu khắp hăng ꞌmá. ꞌChí căm liêu ꞌnớ, sau ꞌchí chướng ꞌnọng pay ăn. ꞌMí báu ꞌmí ꞌngớn ꞌnặn, sau ꞌchí đảy khao ꞌnớ. Nả ꞌhụ, chảu báu ꞌmí ꞌngớn sau ꞌcọ ꞌchí phải khao ꞌsớ đảy. Sau bao mết ꞌlẹo ꞌva chảu báu ꞌmí chảu phải củ ꞌsịn ꞌnớ, ꞌsịn ꞌnớ sau ꞌnị. Khay ꞌmí ꞌchí pên ꞌnớ, sau ꞌchí au ꞌmá pay. Sau chắng bao pay ꞌnẹ ꞌquá. Tắm ꞌmá sau lỏ. ꞌChí pay ꞌcọ báu ꞌva đi, báu pay ꞌcọ báu ꞌva đi, ꞌmắn ꞌhế ꞌchí pay, ꞌmắn ꞌhế báu pay, ꞌsịn ꞌnớ ổ ꞌnị lếc ꞌnọi ꞌnớ báu. ꞌLẹo chả ꞌchí ꞌva ꞌvặn, sau ꞌcọ hák ꞌchí ꞌdệt, chảu té chảu pay ꞌcứ công viên ꞌnọ lỏ báu, sau ꞌhẹn pay khắp ꞌpọ ꞌpưn, sau ꞌnhắng báu khắp ꞌsớ sắc ꞌvái lỏ. Sau hák sắp pay sắp ꞌmá, sau chảu hák sắp pay sắp ꞌmá thôi ꞌnị ꞌnọi. Kiểu ꞌnéo ăn tô lứa sắp kin tô ꞌquái đé. ꞌMắn au hang ꞌmắn ꞌphặt đa, đa ꞌvin. ꞌChí lỏ ꞌcứ sắp pay ꞌmá. Lỏ, ꞌchí ꞌva khốp lỏ ꞌmắn au hang ꞌphặt ꞌsớ ꞌlẹo lỏ phải bin ꞌsịn ꞌnặn ê. Pên ꞌnéo ꞌnặn lỏ, ꞌva ꞌnhưng tô lứa sắp kin tô ꞌquái ꞌnọ. Ăn ꞌnọng cu kéng ꞌí thík a điêu ꞌnị. ꞌNọng cu pên tô lứa, sau lỏ pên tô ꞌquái ꞌnị ꞌcóng ꞌnị ꞌnạ. Chảu sắp kin lỏ, ꞌmắn au hang ꞌphắt ꞌsớ ꞌlẹo chảu phải ꞌlen ꞌnớ ꞌcọ, ꞌhới chảu tai ꞌnớ, chếp ꞌlẹo. ꞌChớ lỏ, tô sắp khắp ꞌsớ ꞌcọ ꞌcứ công viên ꞌcọ báu khắp hả sắp ꞌvái. Chảu khắp ꞌcọ báu ꞌmuôn báu ꞌmớng é, ꞌnặn ꞌcọ báu khửn é, sau ꞌcọ chán ꞌlẹo ꞌnị. ꞌMắn ꞌcọ ꞌnéo ꞌnặn ꞌsịn ꞌnị. ꞌVa ꞌhạy ꞌcọ ꞌdệt khắp sáư, ꞌcọ pên ꞌva sau báu khắp sáư chảu ꞌcọ chắng ꞌhế ꞌcứ ꞌtố au ꞌsị ꞌnọ. Lỏ ꞌcọ ꞌpóng au in sau khé ꞌnọng cun sau ꞌcọ khé ꞌhế chủ kênh kim cương ꞌsịn ꞌnị. Bái in lỏ ꞌmắn ꞌmí tiếng ꞌhêng ꞌmá đen ꞌhế chủ kênh ꞌsịn ꞌnặn ꞌnớ. Té, phải ꞌva ꞌlế. Té ꞌkhạy ꞌnọng cu phải ꞌva cá ꞌkhạy báu ꞌcọ hảư ꞌchí ꞌva chủ kênh kim cương ꞌnị. Té ꞌhướn chủ kênh kim cương ꞌnị ꞌsịn ꞌnáo. Chảu báu ꞌva chủ kênh kim cương ꞌchí báu ꞌmí ꞌcọ ꞌhụ ꞌmá ꞌlế. Té ꞌcốn ké sau lỏ ꞌva ꞌhế kênh phaư, kênh phaư báu ꞌchí ꞌhụ. Hên au khửn thôi. ꞌSịn ꞌlẹo ꞌmen ꞌmen. Tang ải êm ꞌcốn ké sau lỏ ꞌmen ꞌmen ꞌnặn. Kênh phaư lỏ ꞌva au kênh phaư ꞌnặn. Lỏ dú cá đaư lỏ ꞌva au cá ꞌnặn. ꞌSịn ꞌnạ ꞌkhạy ꞌnị lỏ sau khé dú ꞌcứ bản Hắp. Bản Hắp, báu ꞌchí đi Hoài Hốc. ꞌNị ꞌnạ. Chơng dú Hoài Hốc ꞌsịn. Hoài Hốc thuộc bản Hắp Phú Bảo ꞌnị ꞌnạ. Té chảu ꞌnạ ꞌkhạy chắng ꞌnhá báu sính ꞌpi ꞌnọng ơi. Ê, ꞌmắn phải giới thiệu ꞌmen ꞌsịn ꞌnạ, ăn sau ꞌphắng, sau khảm lội khảm ꞌlám té. Pô lôm pô ꞌlám té báu ꞌhụ ꞌnị ꞌnạ. Ăn đảy đi pom pô ꞌlống ꞌnhá ꞌnặn. Coi ꞌnọng ꞌlế tô ꞌquái ꞌcọ ꞌnị khắp ꞌmắn. Hả? Kin. Dơn pom pô cá ꞌlống ꞌnhá ꞌnặn. Kin biển khảu biển khơi ꞌsịn ꞌmá ꞌchí báu ꞌmá ꞌlế. Ô, cái tô ꞌquái khắp báu khảu pá ꞌcọ ꞌnạ, dú cang tang, dú căn ꞌnạ tô ꞌvới. ꞌNị ꞌpi ꞌnọng ꞌquái dú lả ꞌná cá tao. Lé ꞌquái té ꞌlế ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. ꞌNới ꞌhêng báu kéo khảu đảy ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi, hót ꞌhêng. Đảy ꞌchí phỏng vấn ꞌnạ. Một ꞌsúm ơi ꞌcốn ꞌnhính sau ꞌnớ ꞌnọ, sau lỏ bái lai ꞌhêng ꞌmá ꞌnạ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMự đaư ꞌcọ ꞌmự khả hua sau chảu ꞌhế pớt au ꞌlẹo. Chả nên. Kéo khảu sau. Sau lỏ. Sau ꞌcứ ꞌva ꞌnéo ꞌnưng ꞌnéo song. Cai sau ꞌlẹo báu cai đảy. Chắc ꞌchí ꞌdệt ꞌnéo đaư ꞌsịn ꞌnạ. Sau ꞌcứ ỉn thôi. Té ꞌva hên chảu ỉn, sau ꞌcọ ỉn. ꞌSịn thôi ꞌnê chảu ꞌdặng, sau lỏ ꞌdặng, ꞌsịn ꞌnê chảu lỏ ít ꞌhêng ꞌnê ꞌmá chảu ꞌcốn ꞌchái ꞌnớ, ꞌchí ꞌdệt tó ꞌcốn ꞌnhính sau ꞌcọ. Cá ꞌviạk ꞌhay ꞌviạk ꞌnái, thảy bản thôi, ꞌcốn ꞌchái ꞌnạ. Báu ꞌmen ꞌnớ. Bón ꞌhêng ꞌvới ꞌpi ꞌnọng ơi. Nớ đé, kéo ꞌló ꞌcọ pên đảy ꞌnéo ꞌnị ꞌlẹo ꞌpi ꞌnọng ơi. Đảy ꞌí ꞌlẹo. ꞌCọ sương ꞌmưa iêu ꞌmưa ꞌnéo ꞌva ꞌnọ. Chảu ꞌcọ báu ꞌcốm ꞌmá ꞌcọ ꞌpi ꞌnọng ꞌcọ chắng ꞌva ꞌhế au kim, ai kim cương kéo khảu iêu ꞌhí ꞌhêng ꞌhên ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ơi. Chảu báu ꞌcốm đảy ꞌcốn ꞌchái ꞌnị. ꞌChớ ꞌnị chắng báu phải kiết piến. Kiết ꞌcọ kiêu piến ꞌchoi. Pên ꞌva ꞌkhạy ꞌmúa ꞌná suôn ꞌnị lỏ ꞌmự ꞌquái kin cả ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnị. Khắp hảư ꞌếm ꞌphắng dú ꞌnị. ꞌKhạy ꞌnị lỏ ꞌmúa ꞌná ꞌmúa lỏ khẳng cả tô ꞌquái ꞌnhăm ꞌnọ ꞌpi ꞌnọng ơi. Khẳng số cả tô ꞌquái ꞌnhăm ꞌmắn. Đảy ăn ꞌchạ ꞌnặn lỏ pên ꞌva ꞌmá pú ꞌná chảu ꞌmắn ꞌnị. Lỏ ăn số ꞌnhăm khảu ꞌpông ꞌhại pên. Lỏ pên ꞌva chảu pên pú ꞌná chảu lỏ khỏi quay khửn ꞌmá ꞌngoá ꞌmắn ꞌchí pên phít phoi dú ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ꞌnặn báu khửn. Á, ꞌnặn ꞌcốn ꞌnưng. Cu song ꞌló sau ꞌcọ báu ꞌhón au ꞌnặm au ꞌnái ꞌchạ chảu é. Chảu dú lắc dú háng báu ꞌmá ꞌlé đảy ꞌnạ. ꞌNá sau té ꞌcọ ꞌchăm sóc té ꞌcọ ꞌhại ꞌtứ ꞌchí ꞌhại bôn ꞌnặm ꞌnái đảy ꞌlụ té ꞌcọ. Huống khảu tó hang tô ꞌnú ꞌnọ. Tó hang tô ꞌmú ꞌnọ. Lỏ huống khảu chảu ꞌló ꞌmá đảy tó ꞌmá ꞌchí thôi ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn ꞌkhạy khảu đi ꞌlẹo thu té ón ꞌhăm ꞌva lỏ sốp ꞌló ꞌhế thu máư. ꞌPi ꞌnọng ơi, chả ꞌcọ chả hák chắc ꞌtiến ꞌnị ꞌlẹo. Khổ khốn lai luống ꞌhêng ꞌnị. Khắm ꞌva đé ꞌlế, pên té ꞌchọ chảu hák khắp hảư ꞌếm ꞌphắng, tô ꞌquái chắng kin cả. Đi ꞌí chắng au cả ꞌhại pha ꞌmứ pú ꞌná ꞌmá ꞌchọ ꞌmen tô ꞌquá. ꞌMen. ꞌKhạy, pên té pháo ăn, ꞌkhạy cả đi ꞌí au ꞌmá pú ꞌná ꞌí ꞌmen tô ꞌquá ꞌmứng báu khắp. Pên té phua ꞌí ꞌcốn ꞌnạ. Báu ꞌmen ꞌnái ꞌcứ ꞌcứn ꞌmá ꞌphắng ꞌnớ thôi à, lỏ ꞌcứ báu sắp khắp à. ꞌMứng hák khắp hảư ꞌếm ꞌphắng. ꞌChí lỏ. Ăn đảy pên té kim cương à, ꞌva pên té ꞌchí eng ꞌtứ đê. Chắc ꞌchí pên té pháo ꞌpi ꞌnọng, chắng khỏi phán xét đé ꞌkhạy. ꞌMí ꞌnứa lai ꞌháu pên. Đé ꞌngúa đé ꞌquái. Đé ꞌngúa đé ꞌquái piến à. Piến pháo ꞌmá đé. Piến ơi kiết ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌKhạy đảy, ꞌkhạy chảu ꞌlé lỏ ꞌmá hít khắp, ꞌva ꞌchôm đảy piến. Kéo piến ơi kiệt ꞌmá, ꞌcứ ti khắp ơi kiệt ꞌphắng ꞌmá đa hảư ꞌmắn hên ꞌcọ ꞌchớ ꞌcứ ꞌếm da ꞌtẹ hơng ꞌnị. Hảư ꞌquái kin ꞌhại kin biển khảu ꞌkhới tao ꞌnị.